Ang MX3 capsule ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Are you looking for the best meat products in town? Go to Navarra Food Products at Bakhaw Sur, Kalibo, Aklan. Navarra Food Products. Sa manami nga frozen foods, usoyon ro tatak Navarra. D3 Bio. Ako si Lito, isa ka mason, na-diagnose nga may balatian sa atay. Nabatian ko kag gintestingan ang D3 Bio. Nagbalik na sa normal ang atay ko. Salamat sa D3 Bio. D3 Bio. Ang D3 Bio nga may VCO. Ang VCO nga may D3. Mabakal sa mga botika. DTX Coffee Mix. Ako si Myra. Permi lang butod akon tiyan. Nabatian ko sa radyo ang DTX Coffee Mix. Gintestingan ko man, nagnami gid ang akon pamatyag. Regular ang akon pagpamuhi. Wala sang hangin ang akon tiyan. DTX Coffee Mix. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga botika. Fujidenzo believes that appliances are long-term investments, so it is very important to choose wisely. And what could be a wiser choice than using reliable, durable, and energy-saving appliances from Fujidenzo? Just like families and companies trusting Fujidenzo, you will see the difference when you upgrade your usual appliances to Fujidenzo HD inverter appliances. Fujidenzo, quality above all. Upgrade your home, upgrade your business with Fujidenzo, quality above all. Ako si Lindley Villanueva, isa ka online assistant and valuable coach. Nagsugod ako inom sang MX3 capsules sang 2018. At that time, I was already working online and also take care of my aunt at home. Bisan ano ka-busy, I always work out and eat healthy food, ka-partner ko ang masaligan ko nga MX3. Ano man nga mga roles sa akon kabuhi, handa ko atubangon kay kaupod ko si Lord kag ang MX3. Mahalagang paalala, ang MX3 capsule ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Prepare delightful dishes every time with Tecnogas Technik appliances. Experience excellent cooking results with Tecnogas Technik's premium selection of cooking ranges, range hoods, built-in hobs, ovens, and kitchen appliances. Tecnogas Technik combines elegance, functionality, safety, and durability to enhance your skills and passion for cooking. Make Tecnogas Technik your cooking partner and fill your kitchen with appliances made to last. That's the Tecnogas Technik. DTX 500. DTX 500 has charantin, a bioactive compound that increases glycogen synthesis, vicine that regulates blood sugar levels, and polypeptide-p, which is a plant-based insulin. DTX 500, your best friend against diabetes. Available in all drugstores. D3 Bio. Ako si Maria. Taas-taas gid katama ang akon nga blood sugar. Nag-testing ako inom sang D3 Bio, one capsule three times a day. Amat-amat balik sa normal ang akon blood sugar. D3 Bio. Ang D3 Bio nga may VCO. Ang VCO nga may D3. Mabakal sa mga botika. DTX Coffee Mix. Ako si Mike Rosales. Sang una, wala gid ko gainom kape kay gabatyag ko dayon sa akon acid. Nabatian ko sa radyo ang DTX Coffee Mix kag gintestingan. Wala gid ko nagbatyag acid. Salamat gid, DTX Coffee Mix. May kape ka na, na-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Sa mga botika. Some people think that choosing a modest memorial means sacrificing service. Our commitment to excellent services allows us to say that no matter what kind of memorial you have in mind, we'll provide you the best services available. Marte Funeral Services. Other services offered: 24 hours professional care, local and imported casket, cremation and full burial services, port and airport pickup, domestic and international transfer, U.S. burial flag, intended for departed men and women of U.S. military veterans, residents of Aklan. Marte Funeral Services. Hermeline M. Del Castillo, licensed embalmer. Managed by Hermie M. Del Castillo. Henry Hens Marte Magdaluyo Del Castillo, proprietor. Faithfully meet the needs of those who turn to us in your time of loss. Marte Funeral Services. Located at 0527 Pastrana Street, corner Roxas Avenue, Poblacion, Kalibo, Aklan. Call us at cellphone number 0927-759-0851 or 0933-865-5498. Marte Funeral Services. Marte Funeral Service. Matsa nagakatueog ka eang. Hi, Pangga! Hi, Pangga! Huwag mong sabihin radyo. Sabihin mo, Energy! Sabihin mo, Energy! Noon, ang simple lang sa isang pihit, sumasaya ang buhay ngayon. Angnaming magbago. Pero kahit ano pa man ang mauso, radyo pa rin ang gusto ko. Sa bahay, opisina, kotse, taxi at jeep, tricycle, FX, basta masikip. Palengke, internet, plaza, karinderya, Energy FM, nagbibigay saya. Tama. Huwag mong sabihin radyo, sabihin mo.Hi, Pangga.Energy. Huwag mong sabihin radyo, sabihin mo, Energy. Merry Christmas! Merry Christmas! Balita, may iba't ibang mukha, may iba't ibang anggulo. Tayo na't hanapin ang sakto, tamang anggulo, tunay na mukha ng balita sa Prangkahan. This time check is brought to you by the St. Gabriel Medical Center Incorporated. Energy time, mga kasimanwa, it is now 6:08 in the morning. From the rivers of Bataan to the hills of Libacao, across the plains of Banga up to New Washington, from Altavas to Kalibo and Matalag to Balit, there's pride in every Aklanon's heart. And it's time we stand and fight. That I'm proud to be an Aklanon, where at least I know I'm free. And I won't forget our heroes died, who gave their life to us. And I'm gladly stand up next to you and defend the Aklanon, because there ain't no doubt I love Aklan. God bless the Aklanon. From the farmland ofPrangkahan. Prangkahan.From the Bash to Bururanga, Malinao to Lezo, Tangalan to Malay, to the town of Ibajay, there's pride in every Aklanon's heart. And it's time we stand and fight. That I'm proud to be anAksyon sa Energy. Where at least I know I'm free. And I won't forget our heroes died, who gave their life to us. And I'm gladly stand up next to you and defend the Aklanon, because there ain't no doubt I love Aklan. God bless. Prangkahan. Prangkahan. Sa Energy. Alas 6, 6:10, Energy time. Oras Luzon, Visayas, Mindanao. Kanamiton nga agahon. Nakagampuas eon. Balik eon man tanda ka anda nga mga panimaeay ro mga bakwit bangud kay Bagyong Verbena kahapon. Ra nakita ta eon ro kaeangitan, oh. Mapuea-puea. Patimaan nga naganami eon rong tiyempo. Ag balik eon man rong klase. Resume eon, ngani pukaw, bangon si Nini, si Toto. Ay may klase ha, mga kasimanwa, may klase na. Adlaw ta Miyerkules, September 26, 2025. Pila lang? 29 lang. Baka dasig ba? Less than a month. 29 dias. Pasko na po. Advance Merry Christmas sa tanan naton nga mga kasimanwa, kapin gid sa aton nga mga suki nga mga tagpaeamati. O samtang nagakapi-kapi. Aksyon sa Energy, Prangkahan. Mamati. And of course, with your anchorman, Kasimanwang Joefel, reporter ng bayan. Lahat isisiwalat, tapat dapat. Walang kikilingan, may paninindigan. Kasimanwang Jovel, reporter ng bayan. Kasimanwang Jovel, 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 reporter ng bayan. Kasimanwang Jovel, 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 bunga ng bayan. Kasimanwang Jovel, Jovel, Jovel. Aksyon agad. Aksyon sa Energy. Prangkahan, prangkahan. Makaron nga adlaw kara it Miyerkules. Kamusta eon ayhan ratong saeakyan ni Engineer? Kon uwa kita gakasaea, architect hingan imaw to. Si Sir Boy Yap Jangco. Hay ana katong saeakyan kahapon rong hapusdakan, hatumbahan karon, daya karang mga Ati-atihan decoration nga nangawa rong pila naton ka mga kasimanwa, kapin eon rong mga netizens sa social media nga naka-witness. The design is so palpak. Prangkahan, prangkahan. Kon napan-uhan ninyo man siguro, mga kasimanwa, duyon eon pirme rong design nanda, no? Kan-o baea nag-umpisa ron ay? Matandaan ta, last year daw duyon eon, no? Or basi ko umpisa nga binakbak rong center island, hay uwa eon it matibay nga pundasyon. O kunta gin-angkla, ginkutkutan, ieubong, ukon iba pa nga pamaagi agud mas maging matibay. Hay hato nga gin-obrahan eang imaw it square nga foundation ag tinungtong eang sa karsada ag dato eon ro ana nga pampabug-at. Ag sayod man it mga taga-engineering ngara nga si Bagyong Verbena mabatyagan naton riya sa probinsya it Akean. Baw, hay uwa ta it ginhimo nga ginatawag ba nga precautionary measures. Kon uwa pa hatumba rong pila nga bato nga nagasunod ngato nga mga Ati-atihan decoration nga may hatumbahan nganing saeakyan nga ha-damage, hay uwa pa kunta mahimos. Hay rong pangutana, ibalik ninyo ron nga pareho man lang rong design? Aksyon sa Energy. Baw, sa pag-interview kahapon ni Kasimanwang Jenelyn Gano kay Architect Boy Jangco, daywang beses ta gali, no, hatumbahan ro ana karang saeakyan, ag sa pangaywang kahigayunan rong mas mabahoe-bahoe nga damage. Hay una nga pagkatumba, rong bubong it saeakyan rong hatumbahan. Hay may eupi ron. Hay ro inobra, pinatindog it uman. Ag uman dayon nga natumba ag rikato eon tumugpa sa may likuran nga porsyon it saeakyan, rason nga napusa rong saeaming. Ag may nakasakay ta pa man gali rito sa likod. Baw, grabeng nerbyos man kato rong habatyagan. Rong babayeng sakay ngato hay unang pagkatumba, nanaog. Pinatindog. Ag idto eon imaw ngani nagsakay sa likod hay dikato kuno ro accessible kana para makasakay it uman. Ag hato eon, eumagabong, wasdak rong saeaming hay natumba it uman datong Ati-atihan decoration matapos nga patindugon. Prangkahan, prangkahan. Klarong may kapalpakan, kapabayaan. Hay makon kon ako eang ag may sakay man ako nga ninerbyos rito sa likod hay hapusa rong saeaming it saeakyan, lawsuit rong masunod nga istorya. Mag-file kita lawsuit against sa nag-design, approve it palpak ngaron nga Ati-Atihan decoration. Malamang rung engineering department. Ano kara rung mangin tikang ni Mayor Juris Sucro sa rondaya ngara nga natabo? Ay, grabe man tuod nga preparation it mga responders may kaangtanan sa bagyo ngatong si Verbena. Pero nakaligtaan. Aksyon sa Energy. Owa't ana kaabot sa taeumpangon nga tuman gali sa delikado ruyon ngaron nga mga dekorasyon. Paano na lang kung may nagatikang rito ag imaw ta rong natus-on? Paano kung motor rung umagi ag hatumbahan kato? Ay, kundi mas malala rung natabo. Ay, hato rung resulta, damage nga naangkon sa sasakyan. Ag rung nerbyos nga tuga sa mga sakay. Lesson learned euman mana ra. Ngani next time, siguraduhon nyo na. Seryosohon nyo pa gid. Ay, basta lang bakae it butong kung sin-o man rung nangontrata karon. Kabay pa nga uwa man ma-overprice rung mga butong karon nga ginamit, ha? Aksyon sa Energy. Bukon it pulido ro pag-obra kas, delikado kung adlaw eon gid it Ati-Atihan ag abong tawo, hay abo man dung madisgrasya. Ayuson kunta, pulido man, total nabudgetan man ro. Good morning sa aton nga mga suki nga mga tagpaeamati. Saeamat gid, Kasimanwang Lani Hatanaka, sa Ninong Vince, also to Kasimanwang Rona Habon, kay Kasimanwang Armalin Ratay, Annalita Pican, thank you gid, Jeje Sabuco, Kagawad Michael Villanueva Solina, Ninang Maria Lenny, Roderick Reynon, nagapamati man katon sa Badio, Numancia. Ag sa tanan-tanan, ha, nga mga suki ta nga mga tagpaeamati. Ay, kuno kung matuod gid. Originally, last Friday rong committee hearing nga uwa mag-atender rong project manager it rondaya karang Rotaflex sa Kalibo Public Market, ongoing construction. Ay kuno makaron, iya imaw hasta hin-aga sa banwa't Kalibo, dayang si Engineer Angelo Tanbanwa, Tanboa, I mean. Pero iba ro ana karang purpose it pag-agto riya. Ay indi pa ngani kuno masayuran sa may wet market section kung pila tanan ka mga stalls rikaron rong iga-occupy it aton karang mga negosyante. Posible baea ayhan makaron nga adlaw o hin-aga isingit lang rong schedule kung posible nga madayon rong committee hearing nga masabat it rondaya karang project engineer it Rotaflex nga si Tanboa rong mga nagapangunang concerns, ginakabaeak-an it aton karang mga konseho, mga negosyante, ag kabilugan nga mga Kalibonhon? Aksyon sa Energy. Ag good morning anay, ha. Hinduna makaistorya ta si SB member Rima Ribaldo again, ha, with regards to that. Good morning anay sa mga taga-Barangay Mobo, kay Kapitan Wendell Tayco. Ay, hara rong kapitan nga nagakabaeaka man. Ano eon rong masunod? Ay rong flood mitigating structure sa ana karang pinalanggang barangay, rong Mobo. Madali lang mapaso rong budget. Hasta lang it daya karang dag-on 2025, December 31st. Ag uwa pa ron matapos-tapos. Ngani nagakabaeaka si Barangay Captain Wendell Tayco nga nagpadaea eon it sueat sa DPWH Akean kung paano matapos nga indi maabutan it deadline rong duyon nga flood mitigating structure una sa Barangay Mobo. Hay kung sa inyo ang maabuon nga mga project man, ha, nga mapasuon rong budget nga daw uwa it-a naaw nga maging tayuyon. Prangkahan. Prangkahan. Alas 6:26, mga kasimanwa, standby. Mabuhi anay kita it pila ka mga reminders. Magapanumbalik kita. Ako si Lindley Villanueva, isa ka online assistant and valuable coach. Nagsugod ako inom sang MX3 capsule sang 2018. At that time, I was already working online and also take care of my aunt at home. Bisan ano ka-busy, I always work out and eat healthy food. Ka-partner ko ang masaligan ko nga MX3. Ano man nga mga roles sa akon kabuhi, handa ko atubangon kay kaupod ko si Lord kag ang MX3. Mahalagang paalala, ang MX3 capsule ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Sa halagang 60 pesos lang, makakatulong ka na, protektado ka pa. Maaari ka nang maging bahagi ng Philippine Red Cross Membership Program. Bilang isang member, meron kang access sa iba't ibang services at assistance ng Philippine Red Cross. Ang iyong pagsali sa membership program ay magbibigay rin ng suporta sa mga serbisyo ng Philippine Red Cross na tumutulong sa mga taong nangangailangan. Maaari kang pumili mula Classic Membership, Premier Bronze, Premier Silver, Premier Gold, Premier Platinum, Senior Membership at Senior Plus Membership. Bumisita sa pinakamalapit na Philippine Red Cross chapter o pumunta sa link na ito. Kaya ano pa ang hinihintay mo? Halika na at maging miyembro ng Philippine Red Cross Membership Program. Dahil dito, nakatulong ka na, protektado ka pa. Si Ma'am Annabel ng Nueva Ecija. Try ko po 'tong rice coffee kasi yung una po, yung asawa ko munang pinatry kong ipainumin. Tapos nung, ano, nag-sip lang ako ng konti. Tapos sabi ko, "Parang okay ito, ah." Lalo na may sakit ako sa puso, Kuya Boy. Hindi ako nagpapalpitate. Ano po, so, po kami nagko-coffee ng rice coffee. Thank you very much. Every morning. At saka minsan po gabi, habang nanonood kami ng TV. Tama, tama. Well, maraming, marami pong salamat at 1 year na po kaming umiinom ng rice coffee. Oh, ano pang hinihintay mo? Simulan mo na rin ang pag-iinom ng Rice Coffee Mix Herbal Coffee 14-in-1 plus 1. Beautiful girl. Uy, mare, kagwapa gid-ing look it-a makaron, a. Ihutik mo man abi ro imong sikreto kakon. Uwa ako it sikreto, mare. Alagang La Marquesa Facial Care and Spa ro akon ngarang itsura. Kumpleto abi una it serbisyo sa pampagwapa. May andang special treatment, facial, peel off and collagen mask, facial with diamond peel, warts removal, ag eyelash perm. Ag hara pa, may anda pa nga tattoo para sa eyebrow, upper eyelid, ag lower eyelid. Ag kasayod ka, mare, nga alagang La Marquesa man si Congressman Carlito Samson Marquez? Kita mo, wa gid gakupas ra kagwapuhon. Ag baby face imaw gihapon. Ikaw, alagang La Marquesa ka ba? La Marquesa Facial Care and Spa, located at 2nd floor ALG Building, 19 Martyrs Street, Kalibo, Aklan. Beautiful girl. DTX Coffee Mix. Si Leslie Kataay, mahilig gid ako bala magkape. Nabatian ko ni ang DTX Coffee Mix. Kanami bala kag amat-amat man ko slim. Kay may ara nga chia seeds, pampasexy gid man ya nga kape. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga botika. D3 Bio. Ako si Norberto, isa ka athlete. Dako gid ang naibulig sang D3 Bio tungod ginapapag-on niya akon maskulo sa adlaw-adlaw ko nga aktibidades pareho sang pag-ehersisyo. D3 Bio. Ang D3 nga may VCO. Ang VCO nga may D3. Mabakal sa mga botika. Punggod kag rashes? Mag-DTX 500. Ang DTX 500 may yara antimicrobial property nga halin sa ampalaya nga nagabulig paayo sang punggod kag rashes. DTX 500. Bakal na sa mga butika. Whirlpool simplifies daily life with innovative appliances for laundry, cooking, and cooling. And at the heart of it all is the Whirlpool refrigerator, helping to keep your food fresh and your kitchen running smoothly day and night. With Whirlpool's Zen Inverter technology, it cools efficiently and saves energy. Whirlpool, American innovation that works for your lifestyle. Making your world a little easier. Whirlpool. Edelita po ito ng Banga, Aklan po. Nanay, kayo po ay umiinom na ng ating rice coffee? Ay, naka-anim na po akong boxes, pero dumating ang pagkakataon na naubusan ako ng budget. Di ngayon, bumalik po ako sa ordinaryong kape. Alam niyo po, ang dami ko na ngayong nararamdaman na sakit. Yung sikmura ko, yung pag-iihi ko lalo ngayon, naku, mapanghi-mapanghi kahit kaiihi ko lang. Saka, sumakit na naman uli yung katawan ko, tapos yung ulcer ko, tapos hindi na naman ako makatulog. Naniniwala na kayo sa sinasabi ko na dapat po tuloy-tuloy yung pag-iinom ng ating rice coffee? Oo nga. Sabi ko sa apo kong 17 years old, gagawa tayo ng paraan palagi para hindi na tayo mawalan ng rice coffee. Simulan mo na rin ang pag-iinom ng Rice Coffee Mix Herbal Coffee 14-in-1 plus 1. Fujidenzo believes that appliances are long-term investments, so it is very important to choose wisely. And what could be a wiser choice than using reliable, durable, and energy-saving appliances from Fujidenzo? Just like families and companies trusting Fujidenzo, you will see the difference when you upgrade your usual appliances to Fujidenzo HD inverter appliances. Fujidenzo, quality above all. Upgrade your home, upgrade your business with Fujidenzo. Quality above all. Ako si Richard, isa ka tricycle driver. Nagalingin ulo ko, nahibaluan ko nga taas na gali akon blood pressure. Painom ko ni misis sang D3 Bio, 3 ka beses sa isa ka adlaw. 1 month lang, nakuha na ang lingin sang ulo ko kag nagnubo na akon blood pressure. D3 Bio! Ang D3 Bio nga may VCO. Ang VCO nga may D3. Mabakal sa mga butika. DTX Coffee Mix. Ako si Nato Barrios, mahilig gid sa kape. Apang natalupangdan ko nga mapula-pula ang akon ihi bangod gali sa kape nga akon ginainom. Gintestingan ko ang DTX Coffee Mix. Kanamit gid kag nagbalik ang katin-aw sang akon pagpangihi. Naga-detoxify gali sang toxin sa lawas ang DTX Coffee Mix. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika. Unitop Kalibo is now open for rental space, 4 to 100 square meters for choose, such as bank, jewelry shop, ATM, PCSO Lotto, salon, massage, brand clothing, footwear, brand mobile phones, clocks, gifts, kitchenware, and many more. For inquiries, please contact at 036-500-6145 or visit at Unitop office located at second floor near furniture area. Ako si Jonalie Visitacion, 3 years nga MX3 capsule user. Bilang homemaker and part-time mompreneur, I live an MXtraordinary life. Indi mahapos but fulfilling. Kinahanglan mangin healthy para sa akon pamilya. With proper diet and exercise, kaupod ang MX3 capsule, tunay, natural, orihinal. Masaligan ko gid. Mabudlay ang adlaw-adlaw nga ulobrahon, pero sa kada bugtaw nga maayo ang lawas, miracle indeed. Gani, kung may hugot nga pagsalig sa Dios, may MXtraordinary blessings. Mahalagang paalala, ang MX3 capsule ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Pahisayod sa tanan nga mga negosyante ag pumueoyo it banwang Kalibo. Ro Tesorero Munisipal it banwang Kalibo, Rey C. Villaruel, hay sa uman nagapahisayod sa tanan nga mga negosyante nga ro ikaap-at nga quarter it pagbinaeayran it business tax hay sa rayang paaeabuton nga petsa 20 it Oktubre 2025. Ginapahisayod man sa atong mga pumueoyo nga ro Real Property Tax Division hay padayon nga nagabaton it advance payment sa buhis it eugta, building ag makinarya. Sa gihapon, may ginatao nga 20% nga diskwento kon gabayad it advance para sa dag-on 2026. Ro deadline kara sa pagbayad hay sa petsa 29 it Disyembre 2025. Para sa mayad nga balita, agud maagom ro tax amnesty suno sa RA 12001 o RPVARA Law, bayaran ro inyong amilyar, buhis sa eugta o real property tax nga uwa it penalidad ag interes. Daya hay para sa mga nagtaliwan nga mga dinag-on, halin ko second quarter it Hunyo 2024. Duyon hay epektibo hasta sa Hulyo 8, 2026. Eakip man kara ro mga delinkwente nga mga negosyante ag tag-ana it mga propiedad hay ginapangabay nga bayaran do andang buhis sa nakatagana nga deadline para malikawan ro dugang nga penalidad ag interes. Ginapangabay nga daehon ro pinakaulihing resibo nga ginbayaran. Para sa dugang nga detalye, magtawag lang sa numero 268-9584 para sa business tax nga pagbinaeayran, ag sa numero 268-1706 para sa buwis it eugta, building ag makinarya. Bukas ro amon nga opisina halin it Lunes hasta it Biyernes, alas 8 it agahon hasta it alas 5 it hapon. Abo gid nga saeamat sa inyong padayon nga pagsuporta sa atong banwang Kalibo. This time check is brought to you by the Saint Gabriel Medical Center Incorporated. Energy time, mga kasimanwa, it is now 6:36 in the morning. Balik kita sa aton nga pagpanerbisyo publiko. Good morning anay, ha, sa Martinez family, una sa may Pook, Talipapa. Si kasimanwang Wenard Martinez, Parigoy. Good morning. Hello kinyo tanan una, ha, kay ora akong suki, oo. Kay Nong Winnie. Ag kay Nang Eden, siyempre. Sa Martinez family, thank you for tuning in. Ay, good morning man kay Nanay Rita and Tatay Chris. Una sa may Dongon East, sa Managbanag family, una sa Numancia. Ay, sa mga taga-Ondoy, una sa banwa't Ibajay. Sa Rome family, Ursua Rome family, kay kasimanwang Richelieu, ag siyempre kay Brooks, ag sa habi mo, kasimanwang Richelieu, Ursua Rome family it Barangay Ondoy, Ibajay, nagapamati katon. Speaking of Barangay Ondoy, hello man sa anda karang barangay secretary. So, alay kay kasimanwang Eric Santo ag sa Santo family. Ag ito aton ta rong linya ni SB Raymar Rebaldo. Ay, mangayo kita it update makaron. Daya karang mabuhay-buhay eon. Nakatatlong attempt na. Basi makon kon finally, basi man lang. Aksyon sa Energy. Prangkahan. O, iya eon si SB Raymar sa pihak nga linya, indi ta eon pagpabuhayon pa. Good morning, Sir Raymar. Good morning. Good morning, Sir Joefel, ag mayad-ayad man nga agahon sa nagapaeamati sa imong makaron nga programa. Oo, manami eon ro tiyempo makara, sir, no? Hay ra eon, mapuea-puea eon ro eangit. Nakaeayo-eayo eon gid si Bagyong Verbena. Hay ra eoman ron, ro aton eoman karang pagtao it kahigayunan, no, nga maistoryahan ta eoman ro ginakabaeaka it aton karang mga kasimanwa nga Kalibonhon. May kaangtanan sa rondaya karang ongoing construction it Kalibo Public Market. Hay may, hambae ngani kimo kahapon, may akon nga hadiskubrihan ana, no, nga with regards sa Rotaflex ngara. But before that, hay naistoryahan naton ko isaeang adlaw, Sir Raymar, nga iya sanda, no, si Engineer Angelo Tanbua ngara, iya sa banwa't Kalibo today until tomorrow, no, for other purpose ngani. Pero may nagaguwa makaron nga information nga daw masingit kuno rong committee hearing. Can you confirm that, sir? Bale, supposed to be, kahapon, no, 25 at 26 ro andang availability. Ay, ano, oo, kahapon ta gali, no, hasta makaron. Okay. Oo, suno sa sueat ni Jeffrey Mendoza. But kahapon hay may amon nga session. Yes. Ginkutana ko abi si Engineer SB Rex Bautista kon hapatuon eon sanda dahil na-delay abi kahapon ro pag-abot nanda sa schedule it session namon. Hay hambae ni SB Rex Bautista, hay tao ngani mana hay ara nga bagyo ra, pati kanselado ro flight. Hay may anda man manang rason da nga, suno man ta kay SB Rex, no? May anda man manang rason da nga magbalibad dahil ara may bagyo. Hay gusto ko pa ngani kahapon ihingabot kunta sa other matters kon pangutan-on gid, no, ro aton nga chairman sa infrastructure. Ugaling hay nagadaeali eon gid ro mga aton nga mga SB member nga i-adjourn eon ro session dahil sa sitwasyon ngani, kabaskog ta abi kahapon ro mga kwan it mga na-stress, no? So, wa na ako nagpursige, hay pinaino-ino ko man ngani gihapon hay basi tama man ta si SB Rex nga wa't pag-abot dahil ato ngani ro tiyempo, no? So, I do not know, pero kung nakagapos gid man sanda, hay ro masaro atong pagsayod karon ko atong Friday nga meeting, nga hearing, hay gina-allot ta kamon nga oras hay 26. So today? Hay, makaron. Oo, hay gahueat man ako, Sir Joefel, it imbitasyon o sa group chat namon kun may una, pero sa pag-review ko kaina hay wa man it mga kuan pa, no, update. Wa pa since last night. Oo, oo. Okay. Pero wa pa man kita nabuong information kung positive nga iya eon sanda kahapon? Wa, wa, dahil mao ni karon ginamonitor ko man ang cellphone kun may una, hay wa man, no, basin sa engineering department, hay wa man sanda nagakuan kamon, no, naga-imporma, no? So, ay, so far, hay basi ngani kung kahapon abi, hay busy sanda, ay hato ngani may aksidente nga natabo sanda nga Ati-Atihan nga decoration ngato nga tumumba, wa ta na-anticipate nga delikado rong hangin nga anda gali ngaron nga structure hay tinungtong man lang sa karsada, no? Wa man it hubong nga makahawid. Basi makon kung... Oo. Busy sanda kato kahapon, ay pinutakti sanda it negative reaction, no, it aton nga mga kasimanwa sa ruyon nga design, ag may hatumbahan ngani kahapon nga saeakyan ngato nga pusa gid rong saeaming sa likod, no? Ay Architect Boy Yap Jangko ngatong saeakyan. Ay, oo, hay. Duyon kahapon do issue it agahon pa, hay. Oh, yeah. Tama ron, ay, duyon dapat ngani kahapon hay sambilog pa gid kunta nga pangutana naton doon, kun siyempre, sa engineering department, nga kun siin na mat wa ta nanda naasistihi ruyon nga pagbutang karon dahil, di baea SOP agi naton kun may mga raya ngarang mga signages sa mga building ngarang... Oo, mga billboard, oh, di ba? Billboard. SOP yan. Kung may bagyo, himuson. Oo, automatic agi ron nga ginapatipig. Gani. Much more gid ta kon sa kalsada. Bus. Ay nakita naton hay medyo maintok ngani ro alambre nga banting. Dati karon medyo, basta gauge 8 baea or 10 do alambre, basta gauge 16 eang ra akong nakita ngato. Okay. So, siyempre, mapag-on gid baea ro mabahoe-bahoe, no? Oo. Tag ruyon nga mabahoe nga alambre. Hay mao ron don, basi tama ka, Sir Joefel, basi nakapokus sanda anay sa mga pag-safety it mga datong mga arko ngatong ginbinutang una sa kalsadahon. Ay, grabe ngani rong reaction it aton nga mga kasimanwa, no? Masingit lang anay naton da. Nga nakaabiso man ngani rong PAGASA, no? Prior yesterday, ay nasa Signal 1 eon rong probinsya't Akean, no? Ag duyon nga design nga tinungtong nga mabahoe gid rong posibilidad nga apukon o tumbahon, uwa ta ginahimos, no? Ag hinueat pa nga may maaksidente bago naton ayuson. So, duyon makara rong ginakabaeak-an pa gid it aton nga mga kasimanwa kung ibalik pa baea kuno ron nga makaruyon man gihapon rong design nga tuman sa kadelikado nga kung event day na nga maabo rong tawo ag may matumbahan, hay ibang istorya na, no? SB Raymar, dapat hay ma-address man rondaya kara nga concern sa engineering department, no? And I know, makabulig ka gid karon. Oo, hay mao ra siguro man, siguro sa makarang adlaw, matawhay eon, hay siguro makabisita man kita sa munisipyo kara agud masuy-aw ta man do engineering department kung ano ra andang mga posibilidad nga ginaobra, no? Kung in kaso gid, halimbawa, nga makaron man hay matigayon man ro paghinun-anon sa Rotaflex nanda, hay kung ano man advice ko aton nga Committee on Infrastructure, hay gakilita kami idto sa munisipyo makaron. Ag ara ngani rong, siguro perfect timing man makon da nga uwa pa gid nakaatubang rong Rotaflex ngara, no? Agud masayuran naton rondayang mga bagay. Ay, kung mataw-an eon gid man it tsansa, no, nga makaatubang kinyo dayang project engineer nga si Tanbua, no, hay ma-confirm baea kanda rong pila ngara ka information nga ginpaabot katon, no, it nakakilaea gid baea sa tag-ana, no? Oo. Kay Mister Uy baea ra. Ag sa ana nga partner engineer, no? Nga dati gali sanda ra located sa Tacloban, no? Nga naduea eon ngani kuno anda opisina idto, no, sa Tacloban. Ag daw may mga project man gali kuno idto ra nga palpak. Ay, di ba duyon ngani rong gin-raise nga concern ni Engineer Bautista, ni SB Rex, nga paano na lang kun tapos eon, no? Hay, siin day naton sanda usuyon? Ag sin-o ta kara rong manabat sa aton nga mga kasimanwang Kalibonhon, kita rong gin-elehir it banwa, no, para ayuson rong mga karaya nga trabaho o proyekto, ay, kita eon maukpan don, no? Ay, sanda ra, maduea ta dayon, makara pa ngani nga ongoing rong construction, indi eon sanda mausoy-usoy, SB Raymar, no? Malisod eon sandang maimbestigahan. Na-mention mo ngani sa previous interview naton nga dato nga resettlement, no, sa may Tigayon. Tigayon. Nga ana it naapektuhan, no, nga mga residente ri karon o landowner sa expansion it airport, no? Nga sanda man gali kato rong nag-construct, right? Tama. Ag may anda man gali makaruyon man nga mga proyekto sa Tacloban kato, nga ara ngani sa atong contact, ara ngani establish nga kana man ngani gali nagpabulig, no? Para makabuoe it project nga mao ron, duyon man, resettlement, no, idto sa Tacloban, no, nga may mga problema ngani kuno idto, no, ro ana gid ngani nga term hay, puro ganyan project niyan, palpak lahat. Medyo ginakuebaan ba kita, no? Nga duyon ro ana nga hambae, no, ag dugang pa nana hay, wala yan, sir, na matinong project. Tapos, baguhan lang mana ra ana karon nga mga engineer nga ginabutang, no? And we can attest to that, no? Nga una ngato nga engineer, una sa site, si Engineer De Vera, no? Nga bata man to, bag-o man to, hato ngani may problema eon. Oo. So, ginakuebaan ba kita, no, sa daya nga ginhambae kato, nahambae abi nana kari, kilala ko yan. Nagpatulong sa akin sa Tacloban yan sa resettlement, no? So, pareho ba rong pattern, no? May resettlement project man gali sanda iya. Nga nagsueod ba sa atong paino-ino nga dapat gid naton tutukan da, no, nga indi gid umabot sa punto nga magkaproblema, ag indi sanda mausoy, ag ro aton nga mga elected officials iya sa Kalibo rong putaktihon it pagbasoe, no, it aton nga mga kasimanwa. Yes, Sir Joefel, no, mas mayad siguro makabuoe ako't detalye. Agud duyon ikasuporta naton, agud akon man ikatao ron sa aton nga mga kaibahan sa Sangguniang Bayan, ay kun duyon nga impormasyon, no, ag positibo ikaw nga duyon ngaron sa Tacloban, ay ginaisip ko, mas ro Tacloban ngato, ha, dasa man kato't bagyo, no? Takon 10 years ago, basta may amon abi karon sa Philippine Air Force ngato nga, ano, nga station idto, nga sanda ron nga kinontak kamon kun pwede kato ro Region 6 makasuporta. Oh, yes, yes. Manpower, no? Manpower sa andang kuan kato. Oo. Hay posible that during resettlement karon man, hay the same man ron, nag-apektado it bagyo. Posible. So, kun ginatawag nga resettlement karon hay kuan pa lang ron, ay bukon mat high-rise building ron nga ginakuan ngani, no? Naya nga ginahambae man, hay nga so, nga indi lang da makaya ro mga resettlement baea ngaron nga construction, much more sa mga high-rise. Yeah, tao ngani kung ano gid eon ro update sa ruyon nga resettlement sa may Tigayon? May akon mat-a nga impormasyon ngani karon nga sa mga barangay official nga naman, nagparadyo man ngani sanda gali dati ra kuno. No, naya nga, pero wa abi so far, wa gid abi ako't habalitaan karon, pero may naga-feed kakon nga katong pagtalakay naton ku isaeang adlaw, hay may nag-feed kakon nga naya nga abo man ngani mana ang reklamo karon iya sa lugar ku pag-construct nanda, pero ring pangutana hay naya kon kumusta eon, hay matsa wa pa siguro it completion sanda ron ginakuan, no? Oo, submit. Siyempre, duyon do malisod, SB Raymar, no, nga saligan naton sanda sa huge project, three-story building, no, nga ro duyon ngani nga mga resettlement, indi nanda masigu-siguro nga trabaho. Another thing, Sir Raymar, ro ana gali kuno karang GM o kung general manager, no, hay nag-resign sa National Housing Authority, taga-NHA dati. No, ro ana nga GM ay nahadlukan kuno nga makasuhan, ha, as per allegation, kaya nag-resign sa NHA sa mga kapalpakan sa resettlement. Puro pangwarta ta kuno ron ginaobra. Although si Ryan ngara kat owner, no, it Rotaflex, ay mabuot mat-a mana ra e. Mabuot mat-a mana imo ra e. No, pero gakangawa mana kami kung siin sanda ra nagabuoe it pangkapital, no, ay baguhan man mana ra, no, ro mga huge project ngaron nga mga milyones ay kahit ano na obra, no? Sa rayang aspeto hay ginataw-an ba kita it doubt, no, kung how competent they are, no, ag may allegation pa nga involved gid man kuno ra sa Discaya. Mao ana. Ay, kaya ngani, sir, dapat gid ngani nga matigayon kunta gid ang makipagkuan kamon kara si Angelo Tambuwang ngara, dahil naya nga gusto gid nakon, gasueod sang paino-ino, no? Gusto nakon nga ma-assure na or sa anong pamaagi nga matigayon gid nanang matapos nanda royang Kalibo Public Market sa nakatagana nga schedule sa February 27, 2026, dahil kung makaron ro istorya naton, hay pakilaya nga, siyempre, kung contractor ka, ikaw gid taga-finance anay ko construction ngara. Ag bago ka mangayo rayon it release based sa accomplishment ko imong performance. Correct. Ay kun, oo, ay kun mao ron siguro, gasueod sang paino-ino, mao ron nga nagkakomplikto ro si Engineer De Vera ngato ag ro panday, dahil wa ngani't materyales. Yun, ay, ito mismo naghalin sa statement it mga panday e, no? Nga bakean ka't pilang bilog nga sako't semento, no, nga kabahoe-bahoe ring ginaobra. Si certain Eric, Engineer Eric, no, nga dati kuno nga taga-NHA, ro ana kara nga GM, no, nga taga-Tacloban. Engineer Eric. Eric to anang first name, pangayuon ta nga anang last name, no? Ag uwa eon ngani kuno sanda idto sa Tacloban, nag-resign kuno sa NHA ra, dating taga-NHA, bangod man ngani sa nahadlok makasuhan, no, ay may mga anomalya man kuno nga involved. Imaw da, ha? Daya rong sugid it daya nga nakakilaea mismo, ha? Ag nangawa nga ham-at makaraot a kabahoe ro andang mga project nga ginabuhinan. Ay, tama ron, Sir Joefel, dahil kon dapat hay ga-finance ka it sangka project hay eksakto gid, agud makabaton ka it temprano nga wa't slippage. So, makara nga mawra siguro nga a certain Eric karon, ay, ato man lang, ha? Yeah. Ay, kita man lang, ay, daya gina-confirm man lang naton, no? Ay, kinahanglan naton nga mausisaan gid, no? Well, daya ngara hay para't sa aton nga mga kalibonhon, no? This is not for our own sake. Ay daya't ay para gid sa kabilugan nga kalibonhon. Ay, dugang pa ngani nga sugid katon it nakakilaea kana ngara, no, sa mga taga-Rotaflex, kapin sa tag-ana gid nga nagakangawa sanda, Tagalog ta bi ra, sir. Nagtataka din kami, sir, bakit malalim ang bulsa niya. No, sino racket niya. So something, may anda ba nga doubt gid, no, sa legitimacy, no, it daya karang contractor, no? Ngani hay malisod sanda usuyon matuod. Ay, kon makara nga sitwasyon ngani nga may mga natawag naton nga, sorry for my word, rimalasuhon. Hay nadumduman ko ro, may example lang kita, Sir Joefel, it negosyante ngara't mga baboy. Kon halimbawa napierde imaw, utangon nana idto sa unahan, ibayad na sa ana nga inutangan, tapos hay owa gid it pagbalik nga kapital dahil makara ra sitwasyon. Correct. So makara man siguro ro sambilog nga bagay kara nga kon namurdoy imaw sa anang mga project kato, example, idto sa Tacloban, hay mausoy man imaw it pang-abono idto sa ibang mga project nanda. Correct. So, duyon do nagiging sistema karon, Sir Raymar. Klaro gid. Oo, ruyon hay, kon wa ka ma't mabahoe nga kapital, ag dugang pa gid, kapin makaron kon ginsambit mo, Sir Joefel, nga matsa may connection sanda sa mga Discaya ngara. Gina-hold makaron tanan ro asset it Discaya. Yeah, no? Ay, apektado man sanda kara kon matuod gid sanda ra hay group of company it Discaya nga ra. Duyon gid ngani, ara't ngani, di ko gid madugaduga sa isip ro nga message ngara nga di ko alam kung saan kumukuha ng kapital. Di naman kumikita. Oo, pero mabuot man mana duyon nga tag-ana. Ay, indi man naton pwede nga idaean sa pabuot-buot, no? Hay, abo man, Sir Joefel, nga mabuot ngani nga sa ato, sa sobra nimo kaeuoy o kuwan kanda hay ara ro biktima ta hay ikaw ta ron hay. Duyon. Pundo ta't gobyerno ro aton nga ginagamit. Ay, di, duyon eon, nabuoe rong punto it aton nga mga tagpaeamati makaron, no? Nga, with regard sa daya nga kapital siin sanda nagabuoe, ay, pamatuod eang mana rong hambae ngato it nagreklamo nga worker, no, nga wa gid man it kwarta nga pambakae it mga materyales, ay ginatipid. So, kailangan gid tutukan da it aton nga mga konseho. Then, okay. Ay, sambilog pa, Sir Joefel, ako gusto ipangutana karon kon matuod ngani ro kaguwa nga istorya nga kon ginabali pa nanda ro mga materials. Agoy, masakit. Oo. Ay, matsa natagbuho man ngani ako ko explanation ngato hay. Di na ko ma-mention, pero matsa batian man siguro nimo nga tignapueo man lang mana nga sako semento ginabuoe. Confirm yan. Oo, hay nagabilog man abi mana kon magbuhay. Ay, abaw. Galing hay wa kita gasupot kato dahil naya nga malisod gasupot baea, isang katawo nga. I will not buy that alibi also, no? Hindi ta ron, wa ta ron, pinalapong ta ron nga gabilog dayon. Ay, maabo ro naka-stock. Ay, paano na lang sa mga construction supply ngaron hay naga-stock sanda't semento ri karon, hindi ta gali pwede mag-stock it mabuhay, nagabilog, ay, nano. Ay, ay, mawron niya ron nga, ay, wa na ko pagsupta to dahil bukon man imaw't competent nga magsabat. Ay, pwede man nga paeupad-hangin man lang to ra ana ngato nga ginpaabot, pero siyempre, kasayod man kita kon ano ro sitwasyon. Ay, daya ta ra atong naistoryahan, do kamatuoran. Yes. No? Hay, duyon nga gusto namon pangutana nga kon ayhan sin-o do andang ginabalihan ko ruyon nga kuwan, dahil suno sa may mga panday hay matsa may una kara nga receipt, ano, resibo nga ginapadaea idto sa sangka supplier, Ag maw ro mag-deliver. Hay dato pa eang, no, sa sweldo, no, it mga panday, sa materyales. Kasi kung maabo gid man ro ing pondong ginabuyot kara, maabo gid man ing budget, hay it's not a problem, di ba, Sir Raymar, no? Tanan ron, bayad it insakto. Ro mga materyales nga kinahanglan, una eagi ron ahead of time. May rason ro engineer nga magpangisog nga tinamad ro panday. Kung insakto man ring sweldo. Kung insakto ro sweldo ag may materyales. Yes. Sin-o ro panday naila nga magdinuhong kung naya nga kompleto man sa materyales? May nakitang obrahon. No, kung may nakita obrahon, sige, bakbak. Oo, ay kung uwa man eang it materyales, ano andang obrahon? Ay kapin, may una ta nga mga panday ngara, Sir Joefel, nga uwa man naila nga masamad ra record dahil siyempre, andang pamilya karon ro andang ginasagod. Sin-o pa mabuoe kimo sa uman kung tamad ka? Oo, di ba? Ay trabaho nanda ron eh. Akong magueang ag akon mga gumankon nga mga kontraktor gani hay ra andang mga panday karon hay bukon man, may mga taga-ibang banwa, yeah, nga nasaligan nanda. May anda gid karon nga mga contact, no, nga kung may project sanda, hay daya nga mga certain individual nga ginasaligan nanda ro una nandang ginakontak eagi. Oo, kung may, halimbawa, kung anong klase nga building, ano ro gina-construct, hay may akon man nga tawo sa may Makato, yes, may akon man nga tawo sa Banga. Akong gumankon may anang tawo sa Ibajay. Yes. Hay naya nga nagpangutana ako, ham-an ta sa Kalibo hay tag-iya man karon mga pitsi-pitsi eang andang manako ginabuoe? Pero raya man ang angkol, hay tag nasaligan takon tara nga maskin wa takon nga gabantay. Masaligan nga ginatawag. Oo. Hay ro iba abi matuod hay bantay-salakay. Oo, huyap ko man andang hueag, sayod man nanda rakong pamanaw. So gani hay bisan sa Boracay man ana akong makaangkol nga project, hay naya nga pagbisita ko man adto kung adlaw panweldohan, Biyernes, idto ako, Sabado sweldo, kita ko ra performance, o balik man ako dayon. So, duyon, kung insakto man abi rong nagapaobra, no? Well, anyway, so kara, SB Raymar, naton masayuran, no? Kung aton gid baea nga sayuron rong bukon eang it pagkatawo, kundi rong pagiging competent it rondaya kara nga proyekto, kumpanya, no? Agud masayuran naton kung kaya gid nandang ma-accomplish duyon, no, nga within required budget, standards, ag tanan-tanan nga aspeto, no, nga ma-meet nanda, kung indi man nanda ma-exceed hay ma-meet eang nanda, no? Oo. Kung in capacity sanda, hay manami ngani makon kara, sir, no, kung usisaon ratong una nandang project ngatong resettlement sa Tigayon, kung na-accomplish gid to, kung manami ro ana kato nga output, no? Ag it could be a basis, no, nga saligan naton sanda sa rondayang proyekto kung manami ro naging outcome kato. Tama ron, sir, ay duyon man akong painoino sa makaron. May atong mga kaibahan nga mga SB member nga naga, siyempre, Kalibo man gihapon hamutangan to, hay nayang gasaeampitan kami nga kung makabisita kami, nayang the sooner, no? 2023 pa to, the soonest. Oo, 2023 pa to kung wa kita magkasaea, no? 2 years ago, imposible man nga indi matapos to. Ay duyon ngani ron, pero naya nga pangutana karon kung, wa pa, di kami kahambae dahil wa, yeah, oo, wa pa it kwan. Kinahanglan anay maka-site visit, no? Ag kutan-on man do mga barangay officials o kung may nagaistar eon idto, kung ano man andang sitwasyon. Siyempre, sir, hay ro barangay gid karon naton nga kwan, yeah, anay nga ikonsulta dahil sanda dapat karon makasayod. Ay matsa exclusive gani to, sir, sa akong pagsayod sa mga, kwan gid, sa mga tag mga tenant baea ag mga affected baea anay. Pero hambae ko gani, basi, may akong impormasyon abi nga ro iba mat-a karong mga ginbayaran it andang eugta it DOTr hay wa nagpanuna, pero may andang pangaean for reservation. Hay rakon ayo, basi kung dato mga aton ngara nga pabahay ngara, like in Briones, puno eon siguro, Nalook pa sa wa pa natapos-tapos, wa pa gani na-award. Na-award eon, pero wa pa gali nahalini. Sa pagbati ko gani, nagpatawag eon sanda ku isyang adlaw meeting dahil sa AKELCO nga pagpakonektar it kontador. Tapos hay hambae ko gani, basi kung abo pa gid nga mga nagahinyo ngara nga maka-avail baea it pabahay, ay kato eang sa Tigayon, naging sapat ay exclusive man ra, hay alinon makon do iba karon? But anyway, hay 180 units to eh, no? Ro duyon nga resettlement, wala sa, ano ngani, Tigayon? Oo, sa Sitio Guba. Oo, para sa mga apektado nga tawo una sa expansion it Kalibo International Airport, no, 180 units and funded imaw ron it 246 million pesos. Oo, mayad ngani, sir, kompleto ko ta imong detalye, kami pa ta hay tanda sa hangin. 2 hektarya ron, sir, nga eugta, dikaron sa Barangay Tigayon, no? Nga 180 units kon aton nga mahuyap naton ra, 180 units, no, ag ro 246 million ngato ku 2023 pa ta ato, August, no, 2023. Ay, kabay pa, sir, kabay pa nga may mga mabuoe kita it impormasyon idto sa sueod mismo it Yes, site po. Ay, it could be, di ba, basis, no, sa andang panrabaho, no, kung manami rong output ag saligan naton sanda it uman. Kasi kung may history it kapalpakan, hay, kita magakasubo karon nga ginsalig naton kanda rong sambilog sa pinakamabahoe nga proyekto it gobyerno, sa banwa it Kalibo, no? Oo, sir. Ro imo karang mga performance hay dayon gid imo nagadaea man kon sa future, reference ron it pag-usoy man it mga kontraktor. Ag every time abi nga gina-check man namon do anda karang whereabouts, no? Ag rong background gid-a ron it kumpanya, no? Hay matsa malisod sanda ma-Google, sir, no? Ay, hara ngani ro atong kilaea ngara hay sa Tacloban kuno dati, naduea eon sanda rito, may andang address sa Quezon City, pag i-check mo man, hay matsa uwa man it mga activities, no? Perdi pa sanda it grade 6 nga may Facebook nga kaabong friends, no? Hay, pati maan eang baea, no? Nga how legit they are, no? Nga transparent sanda sa publiko, no? Ay, government project ro andang ginabuytan. Tama ron, sir, hay naiya nga, kasi siyempre kung halimbawa, kung well-known ka mat imo nga kontraktor, hay dapat hay nagapamayagpag gid imo karon nga... Oo naman. Naiyang detalye. Ibida mo gid ro ing mga proyektong na-accomplish, no? Agud saligan ka. Hara ra amon nga mga project accomplishment ron. I-post mo ratong mga building ngatong nga kanami rong design, no? One of our project in et cetera, et cetera, no? Accomplished within required period of time. Oo. Without asking for extension. Anyways. Di ba, di ba? Duyon gid mat-a dapat. Ay, daya, Sir Joefel, do sambilog namong ginakabaeak-an hay siyempre, kon indi sanda mag-atubang kamon da, ag basi kon makueabos sanda sa oras, hay tao ay may pilang bilog nga mga konsehal, gahambae nga indi ta kita magtao it extension. Oo. Ay, di katon don usisaon eon dong kontrata kung may grounds eon to file breach of contract or whatsoever. Ay, posible ron. Ay, kon anda nga promesa hay 450 days, hay huyapon naton don kon naiya nga may sobra pa, kon sumobra sanda, di hay breach of contract eot-a ron. Ay, may aton man nga abogado una sa munisipyo. Yes, oo. Ay, duyon eon dayon, we'll see to it, no? Kung ano rong mga legal basis dayon, no? Ay, malisod nga puro lang pasalig, hon, matuod, kwarta it pumueuyo rong ginagasto ri karon. Well, anyway, sir, ay, oo, go ahead po. Do aton man abi, sir, no, kung halimbawa ta lang man sa, kung may pilot kaso sa barangay. Siyempre, first, second, third. Pag last karon hay indi gid-a magpakita. Indi magpakita. Oo, indi magpakita. Ay, oo, certificate to file action. May pa ngani, sir, do barangay kara hay may anda nga indirect contempt. Yeah. Pwede sanda. Oo. Oo. Ay dahil problema namon, no? Di kami kaubra't daya, pero may mga, duyon ro pangutana kakon kahapon ay. May pamamaagi pa man, makon da, kung ingkaso nga indi gid man sanda gihapon magpakita, pero three times ita abi, kung sa barangay ron hay pangatlong beses ita nga indi magpakita sa summon, ay. Oo, ay, ibang usapan na, oo. Pwede ta ikiha it kapitan it indirect contempt of court. Indirect contempt of court ita dayon ni Kap. Oo, o kung sino man ang complainant. Obra ko ron, sir, kato, kat barangay kapitan ako. Yeah, oo, nagkapitan ka. Kasabat-sabat, gani, oo. Kasabat-sabat pa karon ko 1 hour, padiretso sa korte makaron, ay, okay. Ay kita hay ginaistudyuhan ta man kato ro barangay justice, ay sinampulan naton iya nga, uhod-uhod man mo ron, hakulong man mo isang adlaw. Di yun ngani, no? Ay kung may makaron iyang power dong konseho hay na-exercise eon kunta, no? Ay tatlong beses. Kabay pa kunta. Oo, may contempt. Kung sa Congress o sa Senate, ay, oo, may una man. Contempt po niyo. Oo. Contempt of court na, although, oo. Although ano't barangay justice, sir, hay i-file pa ta nimo sa korte, no? Yes. Depend, galing may limit ron, 1 to 30 days man lang karon do andang kwan. But kulong ka ta imo. Ang korte ta, sir, ha, korte ta kimo nagkulong mo kung. Yes. Congress ag Senado. Oo, di man lang, sir, ha. Aton man lang. Yeah, oo, ay manami ron, no, nga additional information. Ag harat ngani, well, sa daya nga Rotaflex naton nga topiko, ro project is sa Kalibo, and sa pag-usisa with their previous project here in Kalibo, kung ano ro naging outcome nga pwede naton maging basis nga maduea ro aton nga doubt o kung basi magdagom pa ro aton nga duda, no, kung masayuran naton don. Ay hara, ginsalig eon kanda ro nga three-story building ngara nga ongoing construction it Kalibo Public Market. Maabo gid nga saeamat, no? And speaking it mga naga-lapse eon ngara nga budget, no? Amigo man siguro kamo ni Kap Wendell Tayco ngara, ara ngani imaw, naga-worry man imaw sa duyon nga flood mitigating structure na sa anang barangay, hay indi matapos-tapos, ag rong budget karon is until December lamang of this year. Ay, tao ko, tama, sir, ay mabalik sa general fund don. Yeah, that's correct. May akon man, sir, karon nga nag-istorya di kami ka isaeang hapon ni Engineer Amar, ro acting district engineer it DPWH, dahil may akon man nga resolution nga gusto na, duyon ngani ginadalian ko man, ay kung ano ro andang ikatao kamon nga report hay mao man do na iya nga akon man i-endorse da sa idto sa DPWH, no, kay Secretary Dizon, dahil gapangusisa pa kita, no? Dahil may ruyon ngayon sa may Bakhaw, sa may Mobo karon hay suno man ta kay Kapitan Wendell ag sa mga residents una hay ro nagpakilaea nga engineer ka Discaya man nga mga grupo. Di, so, kita nga, sir, powerful kita, ay gusto man naton nga maimbestigahan duyon ngaron ay, siyempre, ginobra ta kita iya nga pilakat anda ngaron nga basura. And sambilog pa ngani, sir, nga akon ka nga gustong matukiban man. No, ay, ginasugid nga gymnasium sa Bakhaw Norte, no, nga about 96, if I'm not mistaken, million pesos budget kara nga may problema man ngani, ag ruyon man, no, tapos eon man rong 2025 ngara, hay balik eon man rong budget karon hay sa National Treasury, ay ano man do matabo dayon, ay, na, ano, makon da. Oh, sir, ay sambilog pa ro problema kakon ro location abi ko. Ngani, aron pa, may problema ngani kuno. Oo, ay, ato lang gali, sir, istorya ato man. Yes, yes. Oo, may mga kwan, oo. Oo, ay, aton gid ron siguruhon, no? Iya anay kita kay Rotaflex ngara kung how competent they are sa runduyon nga proyekto ag hamat tama baga ro aton nga pagsalig kanda. Sir, salamat gid sa imo nga time. Aga, saeamat man, sir, hay nadugangan mo ra akong impormasyon agud ikasugid ko man sa atong mga kaibahan sa Sangguniang Bayan. Yeah, and I will be sending you those information po. Thank you, sir. Thank you, and, yeah, you have great day ahead. Thank you so much. SB Raymar Rebaldo it banwang Kalibo. Ro mga panday nagatrabaho ta sanda it husto ay para madali matapos ro obra, hambae ni kasimanwang Lani Hatanaka. That's correct. But the question is, paano ka makatrabaho, di ba, kung uwa ka mat materyales nga pagagamiton? Alas 7:17 na. Ano nga nira? O, ro kangawa-ngawa ta karon, Kas Joefel, paano nga sanda ha-qualify nga bue-on nga kontraktor it Kalibo Public Market nga taga-ibang lugar ta sanda gali? Sin-o nag-backer? Prangkahan. Uso ron ay. Aksyon sa Energy! O hinungod gid man para may kickback. Prangkahan. O, kutan-on naton sanda, o, sin-o kuno nag-backer kay Mayor Juris para rong Rotaflex ngara ro makabuoe it kontrata na sa Kalibo Public Market. May una ay basi uwa man. Prangkahan. Ag ro aton nga tagkara hay, siyempre, masayuran man, no, for kapanatagan, no, it loob, no, it aton nga mga kasimanwa sa Kalibo nga ro nagatrabaho gali karon is competent enough, no, ngani hay masaludo kita. Good morning man kay kasimanwang Roch Kimpo. Tomorrow again, mga kasimanwa, same time, only here sa number 107.7 Energy FM Kalibo. Kabilugan nga puwersa. Akon kara nga partner tech, Chief Noriel Pastrana. Overall supervision, amon kara nga pinalanggang CEO, kasimanwang Apple Zaraspe III. Kasimanwang Jovel, reporter ng bayan. Lahat isisiwalat, tapat dapat. Walang kikilingan, may paninindigan. Kasimanwang Jovel, reporter ng bayan. Kasimanwang Jovel, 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 reporter ng bayan. Kasimanwang Jovel, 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 bunga ng bayan. Kasimanwang Jovel, Jovel, Jovel. Aksyon agad. Aksyon sa Energy! Prangkahan! Prangkahan! O, pahabol ta anay si kasimanwang Mar Takud, nagapamati katon. Alas 7:20 na, ha. May klase, ha. Amat-amat 'yun sa mga alas 8:00 pa rong sugod. Dahan-dahan sa mga mamang driver, mga sweet lover nga umaarangkada na. Daya si kasimanwang Joefel Perucho Magpusao it Energy FM Kalibo, kasimanwa ko, palangga ko. Prangkahan! Prangkahan!